Yê ma gŭ may păng thơ păng tham may hă? Bĭch păng thơ, pông nông păng thơ, yê sa păng thơ. Ară alơ ri, drăp theng, nge ăp na. Ma may bĭch lĕ sa hom ri. Ndơ ay bra may. Drăp lĕ may. Pia he oh nô mâu geh ma. I rpai chah ngul i ri, ma keng dŭt oh nô khân păng tâm geh. Keng dŭt oh nô khân păng tâm geh, ma ƀư. Chah ntĭnh ntĭnh ma. I rpai lŭk gơm, ha hơm găn. A chông si găn. Na tâm ban đŏng oh nô. Dôl mông he tĭng joi Kôranh Brah, ăn khân ay gĭt. Mbu i rsuă tâm ngul. Gâp đah bu adrăn đah. Gâp đah bu jêng ni. Mbu i chah ngul nê. Kăn nai gâp mâu geh nau kăn nê. Đah bu adrăn. Tât mâu kăn nai gâp mâu nau bu adrăn jêng oh. Kăn nai gâp đah bu adrăn jêng oh hên păng mâu mê̆, gâp mâu mê̆ lơ ung. Mâu gâp nai. Yor lah i rpai gŭ chah ngul. Ăn he gĭt nê, ăn dôl mông he tĭng joi Kôranh Brah, nê jêng nau rsuă. Ăn i khân i nê, nau rsuă. Nau tơ, tâm wah biăp pă hôm. Tâm wah biăp pă hôm. Tâm rêng jê̆ rêng, lah păng rêng jê̆ rêng tôch pă hôm. Tâm kơt ay bu su bu phe pă hôm. Tâm kơt ay lŏ, ay mir pă hôm. Tâm păng wang jay. Jay ay ay, jay may may, jay gâp gâp. Geh đŏng du ƀon. Mbơ̆ đah kon. Jay i kon đah nê. Jay i mê̆ mbơ̆ đah ăn. I nhar chah ngul. Mâu ôh drăng ntơm ri drăng a sai lo. Tât bơh kơi geh prăk xây bức tường. Mbơ̆ mâu tâm nhar đah kon. Ntơm nê tâm wah biăp. Tât bơh kơi, yor ma nau i jê̆ nut, yor ma nau i tâm pit prăk ê rêl ê. Nching i nhar jŭm i kon mâu geh. Dơi i mbơ̆ i mê̆ mŭt. Đó là bức tường chúng ta đang sống. I tâm trôm nê lah phung chroh i kon. I mbơ̆ lah phung chroh. I mbơ̆ i mê̆ luh păng mă i kon nê. Tât ma jêng, ma play, ma geh ri. Nchăng lĕ mpông jay mâu ăn mê̆ mbơ̆ mŭt. Nê jêng nau nking. Gâp lah nau a lĕ. Nê gâp lah ơt ma gâp lah jru đê. Gay ma he sanh. Tơlah khân ay may jêng gâp tĭng joi Kôranh Brah, ăn ƀư rai hŏm i nau nking. Hãy phá đi cái bức tường đang che xung quanh chúng ta. Giống như Xa-chê đang tìm kiếm Chúa mà chính ông ta là người thấp. Đang tìm kiếm Chúa rất là nhiều người. Mà Xa-chê Chúa cho có cách lên một cây sung, họ nhận Chúa Giêsu một cách rõ ràng. Tơlah he hôm e, giờ là nếu chúng ta còn xây cái bức tường cho mình, cái sự tin Chúa của anh em chúng ta không kết quả. Tơlah he nau ri sing he hôm e ndâk đŏng he lah păng mpêr jŭm he nây, nching nau he tĭng joi Kôranh Brah mâu jêng khoai. Ƀư rai hŏm ndơ i nking jŭm he, gay ma he say Kôranh Brah ma nau rah vah, kơt Sachê. Êng khân ay may jêng gâp mâu dơi ƀư. Êng ma khân ay may jêng gâp mâu dơi ƀư lăp ôh, nâm bu ndơ nking nây. Tâm amoh Kôranh Yêsu Krist khân ay may jêng gâp dơi rai. Hãy giao điều đó cho Chúa. Bức tường xung quanh con đến nỗi làm cho mắt con không bao giờ nhìn thấy Chúa một cách rõ ràng. Dăn Kôranh Brah kơl he. Du sƀŭt Mathiơ păng jêng đŏng. Gô 6 trong 33. He răk ndrel ta nây. Ƀiălah ngoai ƀiă. Lah ueh ma Kôranh Brah. He tĭng joi Kôranh Brah jêng ueh ngăn. Sachê tĭng joi Kôranh Brah ueh ngăn. Lor lơn Sachê păng tĭng joi Kôranh Brah, nơh he say păng mâu hôm mĭn ôh i nau kan i chức vụ păng, jêng du huê nơm riu pi. Xa-chê không cần biết là ông đang làm gì, ông đang giữ chức vụ gì, nhưng Xa-chê quên tất cả mà giờ này ông tìm kiếm Chúa Giêsu. Ông bỏ chức vụ, ông bỏ cái ghế thâu thuế, rồi ông bỏ để làm gì? Để tìm kiếm Chúa. Păng chalat lĕ nau kan nây, jêh ri păng ŭch tĭng joi Kôranh. Nây yơh jêng i nau khlay. Tơlah păng joi Kôranh Brah, mâm nau Kôranh Brah ton? Lor lơn ăn may joi păng lĕ Brah Ndu lor. Jêh ri păng mra ntop ăn ma khân may lĕ ndơ nây nơh. Kôranh Brah mra ntop i ndơ he mâu geh, i ndơ he mâu jêng, i ndơ he ma ƀư tă roh, i ndơ he tă mâu ueh, i ndơ he tă mâu jêng. Kôranh Brah mra ntop tay. Mâm geh bơh lah plơ̆ ta nây kơt. Tơlah kơt geh bơh lah ndơ, i nau geh kơt Ară Atam ndơ. Tơlah Ară Atam mâu iăt ôh nau rpai, jêh ri bơh oh nô khân păng mâm ƀư? Geh nau ueh đŏng lah mâu? Mâu geh nau. Jêh ri tơlah păng mâu iăt ôh nau rpai khân păng jêng oh nô. Jêh ri mâu ueh đŏng, he say lơi lĕ i nau nking nây, nau iăt săk nây. Jêh ri khân păng mâm ƀư? Păng ŭch lơi lĕ ndơ nây. Jêh ri Kôranh Brah păng mra ntop tay. Gay khân păng oh nô, Ară Atam jêng oh nô bơh ơm. Tâm ban đŏng he ta nơh. He jêng phung oh nô tay bơh ơm, ndŭl mpôl tay bơh ơm, phung chroh tay bơh ơm. Mâu geh ôh nau nking. Jêh ri Kôranh Brah lah păng mra ntop ăn ma khân may lĕ ndơ nây đŏng. Kôranh Brah mra ntop ma ndơ he tă roh. Kôranh Brah mra ntop tay ma he, ăn kơl pe. Kơl pe ta, mâp say Kôranh Brah he, tâm nau rêh he. Bro ngai, ăn geh nau chroh gĭt srôih. Yuăn dơi lah kơnam, phải có đức tin kiên trì. Tâm trong, du sŭt Luka, kô̆ 19 trong 3 ƀư, nây ma trong 4. Nau păng lah, ƀiălah mâu say ôh, yorlah âk bunuyh ntil ma păng jêng bunuyh gleh. Sachê kơt geh bơh lah ndơ, ơ nô, i bro ngoai tâm păng nơh, srôih. Nơm srôih là kiên trì, Yuăn là một người kiên trì, họ không bao giờ thua cuộc. Du huê nơm srôih păng mâu dơi lah ôh nau păng ŭch tĭng joi. Nơm gĭt srôih moh ndơ păng ƀư, păng nơh, du huê nơm srôih, Yuăn là kiên trì, họ luôn tìm kiếm những gì họ muốn có cho mình. Nơm du huê srôih păng ŭch joi ngăn gay ma geh ndơ nây ma păng nơm. Păng mâu lah bĭch mâu hăt đŏng, sa mâu hom đŏng, păng ŭch mĭn mâm ƀư ndơ nây gay ma geh. Ndơ mâm ƀư ndơ nây gay ma geh tâm gâp. Nơh păng joi nau, âk nau geh, âk nau tât, âk nau rlong uănh, âk nau găn rsa, păng ăt srôih. Nau Kôranh Brah lah, tơlah he prăh, he mâu dơi lah ơt ma, he mâu dơi ma chôt dôm ta nây. Yơn Kôranh Brah jêng nơm êp ndrel he. Tơlah he srôih ngăn, Kôranh Brah gĭt. Tơlah tâm nau rêh jêng he geh nau chroh. Nau chroh nây mâu geh nau srôih, Kôranh Brah gĭt đŏng. Nau chroh nây mâu geh nau srôih, Kôranh Brah gĭt đŏng. Nau chroh nây srôih, Kôranh Brah gĭt đŏng. Yơn Bunong lah srôih, nau Yuăn dơi lah kiên trì. Nau Kơho dơi lah mâm lah. Triêng. Triêng lơh brah. Triêng lơh sa. Triêng lơh hiu lơh đăm. Triêng mât ur, mât kon. Kơho dơi lah triêng, he Bunong lah srôih, nau Yuăn dơi lah kiên trì. Tơlah he mâu geh nau srôih tâm rêh jêng he, lĕ ndơ he ƀư păng mra roh rai. Ơ oh nô, oh nô, Sachê ngoai mông păng tĭng joi Kôranh Brah. Ngoai ăp bunuyh kơt lah. Geh tâm păng jêng bunuyh gleh. Mâu yor ma ăp bunuyh, jêng bunuyh gleh păng jrŭng gâp hôm ah. Ăn bu i têh i jong ah. Gâp a mâu ya. Thường chúng ta thường nói là tôi thì không có gì, tôi là một người thấp, tôi không có học thức. Nhưng mà Sachê ở đây, dù là họ thấy rất là đông người, dù họ là người thấp, nhưng Sachê vẫn cố gắng. Cái sự cố gắng sẽ gặt hái thành công. Nau srôih mra rêh khân ay may jêh ri gâp geh nau jêng play. Tơlah mâu geh nau srôih tâm khân ay may jêh ri gâp, he mâu dơi geh jêng ôh. Dăn Kôranh Brah kơl phung he, he uănh tâm dâng đŏng. Trong 4 nây. Pôri Sachê nchuăt ta năp jêh ri hao ta kalơ tơm si kômôr, gay gơi saơ Brah Yêsu, yorlah păng hăn rgăn ta tât nây. Ta he sa trong 4, vậy Sachê chạy trước, trèo lên cây sung để ngó thấy Chúa Giêsu, vì Ngài phải đi qua đó. Khă tơlah păng gleh, ƀiă păng nchuăt ma năp, bu âk nây, joi tơm si i prêh. Gay ma saơ Kôranh Brah kloh rah vah lơn. Nau oh nô, oh nô he. Tơlah dôl mông khân ay may jêh ri gâp ngâm. Dăn lah, trong khi chúng ta chìm đắm trong đời sống sự thử thách, mà xin tay Chúa sẽ nâng đỡ. Anh em sẽ thấy Chúa một cách rõ ràng. Nếu anh em đang hôm nay đang chìm đắm trong đời sống thuộc linh, chúng ta gặp nhiều khó khăn. Ndơ lah he mâp nau uh ah rŭng răng, dôl mông he tĭng joi Kôranh Brah lơi rngot. He ti Kôranh Brah ăt chông pư khân ay may jêh ri gâp, he saơ Kôranh Brah kloh lơn. Dôl mông i khân ay may jêh ri gâp geh nau uh ah rŭng răng. Kon bunuyh, njrăng kon bunuyh ƀư. He ti Kôranh Brah ăt chông pư khân ay may jêh ri gâp, văt khân ay may jêh ri gâp, ăn khân ay may jêh ri gâp hăn ji lơn. Hăn ueh lơn, jêh ri hăn maak lơn. Khă tâm rnglay săk he dak măt. Khă tâm rnglay săk he geh nau rngot ăp mông ăp nar, yor ăp ntil nau mhĭk ƀư. Yor ti Kôranh Brah ăt chông pư khân ay may jêh ri gâp prêh lơn. Đah nơm i mưch, đah nơm i rmot, ŭch ma gâp ndât kơt nđa. Bu ƀư lŏ, ƀư sre nê. Nê vay ƀư lŏ nê, bu dâng, bu blơ, he bu dâng. Lah bu tă phân tă blơ nê mâm ƀư i dak khoi lah dâng nê. Dak lŏ he bu dâng nê mâm ƀư păng tơp i dak phân păng đŏng lŏ. Păng dak păng srih blơ nê. Păng ăt hoi nê. Tâm tât kơt nê đŏng bu mưch rmot sroh tay che. Ăp bu mưch bu rmot nkhŭn dak kah i nê he. He koi ma jêng lơn.